Wa Nzambi. Wiza, wiza, wiza dia. Nduku, giola ntukidi ntidi wau. Giola ntukidi, kina vo fuku wau, feti giola mono muntu. Oh, savo ngeye o giola tuko wele giola kikilu. Savo 30, 1 hora, tempo kikilu wele giola, kikilu wau o maza mpe nzimbu kadi mena, kadi talangadu. Mfeti giola mame, vo kiyolele, kumbe fuku wau, vo sukana vo yakala kena sweko. Eh? Oh, wau mpe una giola kwaku, kansi avo una giola mpe, ofeti talanga mpe o maza. Eh? O maza okwaku ku Mputu mawonsono futwa mefutwanga kikilu yawonsono. E mame savo, yaya. Ofeti talanga mpe, ke savo ko giola kikilu, o giola zolele ko kiti ko mundele, wayola kikilu ola mosi kikilu ya ntama. Tuta kundanino mambu. Kuna vata dieto wantu ayobelanga, kuna Luezi tunda giobelango, maza makudi ya ila. Wau o maza ma pompi kwandi tumwene, kele kibeni kuma ko. Kadi maza mama ma pompi momo, kadi o maza kikilu futwa mefutwa. Kuna Santa, kuna Ngombe, kuna mawonsono momo, kuna Kongo, o maza ke mefutwanga dikutu. Olenda giola kwaku, kansi kwaku Mputu yeto, o maza kikilu futwa mefutwanga, nzimbu zina. Avo wele giola kikilu, watoma yindulanga mpe kadi. Ayambula kikilu yayola 30 minutos, kansi ke 1 hora ko kadi. Tuta kundandilo mambu mu kuma kia maza, mame yaya. Una kukikomporta vitisa se ke Nkongo kibeni. Oh, kita kulanda mambu. Kwa wantu a vata dimosi kibeni, eh? E kuma ko. Kita kulanda mambu muna maza, okazi. Omu ola ya dia ke muntu vova yo vova, kuzulu kwa dia vova. Oh, dia kwaku, ozola kizolele, kwa wadia ko. Owau wizidi kikilu muna meza, kikilu wizidi, oyolele kikilu, ke nzo aku ko, kikilu ke nzo aku ko. Oyolele, wizidi vwonga kikilu muna meza kikilu ye camisola ye kinkutu ya nsi yikalwanga, inkutu yo yilekelwanga, eh? Inkutu yo yitulwanga muna nsi ya inkutu yankaka. Onge, unzo wa mantima, eh? Ya nzo aku, mi nzo ame mpe kwani. Oh, oyeto ke twina, omono kiavovele ko vo nzolele, nzo aku ke nzo ame ko, oke ke nzo ame ko, wo, kizolele kwame ko. Tuka zuzi ya ntiki vova yo vova kibeni, nge muntu savo, eh? Anti do kutu kuna suku, kuta lenda kukotesa ko, kita bakisa ko e kuma. Kukota ko kuna suku, kulendi kota kikilu ko savo. Avo wizidi muna nzo a wantu, kulendi kalanga ko, wizidi kadi kadi. Una vanga kikilu nga nzo aku, kikilu nzo aku. Wizidi kikilu, owizidi ye inkutu yaku. Kibokele. E mpasi za fasi ya mono muntu kita mona. Eh? Kia tuta fanya Joane ya mono muntu ngizidi muna luzitu lwawonso, muna ulolo zitu. Mono muntu ikanda diaku, kulensa mona mpasi ko. Eto Bakongo na tuzola, eto akwa Mbanza Kongo. Ozeye nzola dieta itoma dieta. Uvava wenda vonda ko ke kikanda o ikuba kibeni Joane, na pesa fanya. E nzola ke kina kwani kaka muna kinkanda, muntu kwani kaka muntu, kansi vo, avo una zola muntu, ofeti kala, ofeti vanganga mpe muna faso mosi yambote mbote, muna faso ya luzitu. Owau oyeno, e zola, ozola kweno, savo mwene kaka o nkento, wizidi kaka, omono ikotese muna nzo ame. Owau, onge nda giola, wele giola, mvua mvimba wenda giola, o maza futwa mefutwanga. Owau, wizidi dia, o mvua wizidi dia ye etini kia kinkutu kiokio kaka. E parte sikono ya imvua, tenze evo ndivo. Feti giola, kwa nkento leka yandi. Kwa nkento leka yandi. Oh, watuka zuzi ya lwakidi, kita leka fulu kimosi, kita kubakisa mpe. Omwene kadi, omwene kadi. E mame yaya. Nani leka ya? Nani leka ya? Mingi inkentu ame. Omono e. E Joane yaya. Kaka tudia kaka. Nzambi ya, luntadila o mambu. Tudia kaka, tuloma dia maku, tuloma dia maku. E tendresse de kankati, e Joane yaya. Kia tendresse, kia tendresse. Servir mono muntu. Kikuservir ko, servir nge mosi. Kisa ko ye nkovolo kutu, ya kaka kwa nekovolo, servir kwaku yo loso lwaku, kansi ke kikalanga kwandi ko. Ongeye wizidi muna nzo a muntu. Ke wau ukwe banzikidi mono e, oh, wau wabanzikidi. Tala o nza nza ndiete mono muntu, oh, muntu ko nza nza wa ndiete. Kansi zola kutu kumbakisa kaka ko. Awe wabanzikidi, ongeye. Savo ya sawu e mpasi onge wantonda, yadizenga o nlembo, vo yavanga we. Udizenga kwaku o nlembo, wavaika kikilu menga, udizengele o nlembo, vaikidi kwaku kala o menga. Po nini nazo comprendre te, nalandi yo monoko ya mboka na ngai, ozo compliquer ngai lisusu, nazo comprendre te. Monoko ya mboka kaka boye, kaka boye. Yo Mokongo lokola ngai ozo compliquer ngai. Oza ekolo mosusu te. E mama. Monoko ya mboka kaka boye, kaka boye, kaka okoti kaka. Na heure ya kolia penza ozo servir ngai pe te. Okoti na se ngai, ngai naza mwasi na yo, opesi ngai nini? Mbongo libala? Mama, mbongo libala, biso na tobongisaka, na tobongisi. Ngai ozo compliquer, banda yaki, banda avant-hier. Complicar yo, complicar. O samu wa kuna Mbanza Kongo, lwaka, lwaka. Oh, lwaka, ono lwaka. Mfunu kasi kutumenda tewa kwa mbuta za wantu, oh, wau omono mpe kwa mama ame, o mama ame mpe una tala kwani. Kansi ongeye wizidi kaka. E mama yaya, mono mwana aku kibeni. Izolele muna ntima mvimba, idi veno mono muntu a ntidi wau. Idi yekwele mwana yandi kato Joana keta kumbakisa ko. Kana message, lutwika lwanzayisa, kita bakisa ko. Ke vava mono yafoka ku Mputu kibeni, kita bakisa ko. Eh? Mame yaya, vana tendresse kadi ko. Kia tendresse, kia tendresse, una kikilu vangilwa. Ongeye watukidi kuna, muna vata diaku dia França, kuna tukidi kuna França. Wele baka o mais velho mosi kwa kuna, o mais velho, nani kutu nkumbu andi? Roger, ke Roger. Wele baka o Roger Luvava, Roger Luvava. Wele baka o mbuta Roger Luvava kuna Bélgica, yo, ye kalu diandi diambote mbote. Keza kutula kikilu, keza kuluidi vava. Wa nkenda Kongo ne se imono. O Bakongo da ko yandi, diani kabwakini kenda zenda akina, ongeye ukitu kebele nkwa Mbanza Kongo. Bika twenda nkento mwisi kwetu. Tumene kusasulula vo, oh, nkento daka savo kitu nkwa Mbanza Kongo. Nsangu. E nzola dieta itoma dieta. Ungiuvu nimpe. Awe ongeye mona ziku, uta kwendela mova ntidi wau savo. Kina kutukana ye tela dia sumu ko. Yafungunanga ntidi wau. Savo mu yandi kaka yifwila ntidi wau. Yizikwa mekeke, yiza e se Joane yaya. Eh? Zikwa mpe, fwa mpe fwa, fwa mpe fwa, zikwa mpe zikwa. Souffrance boye pona nini? Fwa mpe fwa, zikwa. Tuka zuzi kunzonzesa yo kunzonzesa, Nzambi yaya. Kia lungu me mane Mfumu Yesu, keti Mfumu Nzambi. Kia Yesu. Zikwa mpe zikwa mpe zikwa, zikwa mpe zikwa. Pasi boye pona nini? Pona nini? Nabandi na bikolo mosusu nazo nyokwama. Nalandi monoko ya mboka na ngai azo nyokola ngai lisusu. Mama na mbwa yuna kikilu savo. Savo yafwa ka mpasi yangala. Vo mfwidi kwizi ko kuna fwa kwame. Okwaku tukalanga, okwaku ke Kongo ko, kubanzi ko vo okwaku Kongo, avo una zola nkento, wele kaka, lwele kaka kuna Madungu, lwele kaka kuna Luezi, lwele kaka kuna Nzau Evua, lukwenda bwanana. Dia kwaku, servir nge mosi, servir nge mosi. Kutuka zono muna ola dia, una kundanda o mambu, una kundanda o mambu, kita bakisa kaka. Kansi onge kulendi vanga ko e nzo yayi nga nzo aku, eh? Ke bekwizanga ko muna nzo a nkento ko, kwaku ku Mputu tukalanga. Avo zolele kwiza kuna nzo a muntu, ofeti bokela. O ndioyo muntu vovese vo wiza, kansi ongeye obakidi mpe nlele miaku ye pasta aku, wizidi kikilu, wizidi kikilu, kaka wiza vava, kaka kadi omone. Tala ngatu una kumfongela mpe nga mpe nzo andi. Tala ngatu we, mame yaya. Una tula mpe madia mpe. Tala ngati fongela kwa ye tini ya inkutu yandi. Tala ngati kili muna meza, una tula mpe. Kwa kadi muntu nzo andi. Oh. Nze vo kazolele o nkento, kima kieleka yawonso ya nkento iyaku. E yawonso iyame, iyaku mpe nkento. Isho ne, kaba Kongo. Eh? Tem que dar o carinho. Ah, carinho. Somos entre nós, minha irmã. Entre nós, carinho se dá, se entre nós só carinho dá. O amor entre nós vai dar certo, tudo vai andar bem, muna wolo ziozito. Kizolele kwame ko. Eh, mame yaya. Ungo batsikini kuna lumbu, va wino wamo. Dia no venu resposta, wa fwa, keleka kala moyo, kadi mo kiangalela ko. Eh? Ah, mame. Nani kia nkento kikilu, kia nkento kikilu kiangalala vo ofongele kwani muna nzo andi. Nani wa malavu antsino, tuka mina isa malavu kaka nwanga kumaki. Oh. Ete nsau ina manta mono muntu. Ça veut faire, ah. Vo kikilu bêbado kwaku wina, malavu kwaku onwa lumbu kie. Kanti mono kinwa malavu ko, kisa katuka, katuka, malavu kwaku onwanga lumbu kie. Mfutu mishila kuna malavu antsino, ya vina kananga kute kopo, kolo. Eh? Luvunu, luvunu, malavu kwaku onwanga. Kenda mu Mbanza Kongo i nuni nisa vo siku litwa lungwila. Malavu kwaku onwanga, yambula o vuna vo mono ngita kunwina malavu. Joana, kulula o ntima, por favor. Okay, ntima, o ntima ame wakuluka kwandi kansi wowo mpe kizolele kwa. Kusala baka yakala nze i mono ko, nsidi wau. Eh, kuma. Eh, oya kala kulukula muna luzitu lwa lunelo muna ngelo. Kia luzitu. A nsidi wau savo, kumona kutukana tela dia sumu ko muna mone, mame yaya. Eh? Kitisa motema mama, namipesi epa na yo corps, âme, esprit. Corps, âme, esprit. Oza bolingo ya vie na ngai mama. Eh, ya vie na nga. Ozo compliquer nga pona nini? Oh, katuka, atwe mbadi, katuka. Nzambe atie nga na yo tozala na bolingo. Kina vo ko. Po tosimba bakoko, bakokolo, tobota bana. Kina vo kutu ko mono. Pona nini olingi ko compliquer ngai? Kina vo ko. Kina vo ko. Nzambi yaya, mvene moko ngeye mfumu. Kadi ntonda za fasa, kita bakisa ko kia sumbula mono muntu. Kia ntonda. Kia ntonda. Tala vana ntukidi, mame yaya. Ngizilande nzola ntima ame. Eh? Kuna nkalanga ntima, lemena yo, lemena, lemena yo, lemena. Muna ngeyo mono ifwila. Ntetwe miandaji. Mfunu kutu ya diata o nzanza kia malu. Watetuka mpe kwa, watetuka. O ku Mputu ke bediatilanga kia malu ko. Kanti muna ngeye mfunu ya buba o nzanza kia malu. Watetuka mpe. Eh? Wenda tetuka kwaku. Mama yaya. Kansi wau ongeyo katukidi kuna muna vata diaku. Kubokele ko, una kwiza ye nlele miaku, una vova mpe ntetwa. Watetuka mpe, tetuka mpe, tetuka, savo mambu mama ke mevangwanga ko. Ambula tadeka ntsi. Kuna kena mpe, kuna mpe yo luzitu ko kadi ko. Yo luzitu kimo. Oh. Onge kadi wele, wele, wele so giola, wizidi fonga muna meza, una tula mpe tini ya inkutu yoyo, e nsuki zaku zawonsono za nzui, e nsuki zawonsono za nitu, zina moneka savo, wamoneka, wamonesanga kaka, una banza vo omono wavo mbwene e nitu aku, e nitu aku yavanga nki muna nitu aku ya ingita. Ke muna nitu kutu ko, kanti nzola ina muna ntima, nsidi wau. Omono yabake batismo kuna Katolika. Okay, Katolika. Ngiele baka batismo kuna Église de Réveil. Ngongo ame. Mawonso na nsidi, okwa kudia kamputu andu ngiele funguna mawonso. Ah, ngongo ame, pasi kaka kirati kwe nzola kwe zwa. Ah, ngongo ame, wenda funguna kwaku. Yonga funa katala ngatu kadi. Ah, Nzambe na ngai, na mboka bakoyeba makambo oyo. Bayeba na bango. Una vwata bafete mo zaya, kadi mpasi utakumva onge, ke nge ufete kumva nge mpasi zazi. Kansi onge kadi kuna yo luzitu ko kadi. Ke luzitu, mame yaya, onge. Tala kadi una songa diaka e nitu aku, una songa mo yetu tuna vava mo ngita yo songesa ke mutu. Oh, kizolele kwame mona nitu aku. Yawonso ivungu. Oh, kizolele, kizolele, kizolele kwame ko. Omwana na komangala ni vo sala ndenge olingi na nzoto oyo. Kisala kwame ko. Eh, mama. Ngongo ame, kisala kwame ko. Kisala kwame ko. Kuna yo luzitu ko, wenda vwata kilo, mono kutu kilenda kutu kutala ko savo e nitu yoyo ye nsuki zozo za zima za yingi, kuma mwa nsuki kikilu muna mwa bawe bivola, muna ntima, eh? Muna e nsuki za tulu zazi ke, nsuki za tulu. Iza kukwandi, nge vava. Vo ozola vo ya deda zo, ndede zo zawonso. Oh, deda kwaku, deda kwaku. Sisa zo wau, mama. Kuna, eh? Kina kuna ko, deda kwaku. Okozwa mobali lokola ngai te. Po ngai nakotikala ko déceptionner yo te. Eh? Yuna kikilu kwa. Nakozala fidèle ya tango nyonso. Dianga, wenda dia kaka. Dia kaka, yuna kuna lukalanga. Tika ngenda vwata kinkutu kina vwata. Ah. Ye. Wenda vwata kinkutu kikilu, wenda vwata kadi kuna yo luzitu ko nge.